percaya. Cube saksin. Bu, suaminya ada di sini? Ara, jujurlah padaku, Bu. Ya, jujur. Suaminya lihat. Ike suaminya rajin sembiang atau istrinya rajin sembiang, lihat mukanya. Tak nyesal aku menikahimu, ya. Tapi ke si gere bersembiang ya, oh, my love, kenapa kerut kali kau? Tahu kerut? Gere pernah bebasuh. Asal menyesal pe anane, suamie nge luhur, mien tahu luhur. Mate mulo baru niri. Nge baulah sembilan. Sana buet ya. Nah, ini maksudte adalah jema bersembiang engon wajahe mucahaya. Ara len kiset, seba wajah jema lagu ter. Tahu ter? Lu aspal. Ara. Oya kiset gere jeroh. Kune logikae ne? Tengku Irwansyah, kune logikae ne? Ike apak ni soboh ine. Ine. Ike ine kene ku anak-anakku. Nah. Oh, senangnya hatiku. Ini maulah tak pulang-pulang lagi aku. Ike ama ni, ike apak ni soboh niro kero, niro kupi. Hah? Lihatlah wajahnya dulu. Masih kuring ke? Ike kuring len salake, berarti gilen sembiang. Keni mulo sembiang. Karena awan Tengku Nasuh ke memang kam murid Tengku Nasuh dilihat. Haram pan kero si edang istrimu karena utangmu gilen suci. Sembiang so. Itu betul. Amatan laki. Kemudian istri. Ike istri ni, amangku inengku, iedangne kaman, iedangne kupi, lihatlah rambutnya. Masih berdiri ke? Sesuk-sesuk ke ya. Enti barang pan. Enti barang pan. Kadang kutu pe nge i was. Karena gilen sucimu, tup, nedang. Aduk, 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 aduk. Masuk kiri dalam. Geros kan? Ke sempat kite ni bapak-bapak mangan kiri ke? Hah? Wi, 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 ke. Tunung ya. Kiri, kiri, tunung ya. Coba tak tes. Betul ke, Bu? Woi, betul ke? Ah, jawab ke, ya. Kalau main-main, oi, jujur diri ya. Ya, karena pengalaman aku darah gunung ya. Istri saya selalu sholat. Istri saya luar biasa, sudah cantik, mirip Cinderella lagi. Walaupun ari samping, kan? Ari arap kan lagu ceprot. Kena, anak kati, berarti kena ibu ni gilen sembiang. Nguk jema banan gere sembiang, oya ara peraturen i atan Islam. Baca fikih, baca usul fiqh, wanita-wanita tatkala datang halangan tak sok, tetapi ike nge perintah sembiang, nge gere sembiang, oya. Seni ikhlas ke bapak ke kune, oya, ibu sung bersama. Ikhlas ke kami edang ne ke gere sembiang nyepan. Cukup ya, Bang? Ya, kena jujur diri ya. Berarti kite ni turah beribadah. Jema rawan gere ara lagu ibu-ibu waktu. Kadang bapak-bapak ni pe gere ara sembiang. Karena mana gere ara? Haid, ara kena bapak. Kerukuk ni. Berarti soboh ke gere sembiang anake. Si nge wajib sembiang, suami gere sembiang. Iceraan haid. Yang kedue, nguk gere sembiang kekanak. Nah, ini, aku etek ni, aku etek ni. Tas sigeh ni kekanak ke ini. Kune kekanak kumis ngan cabak. Iya, bagi-bagi. Ini ya, ini kekanak ngan peok ya. Berarti turah sembiang. Iwat ni Al-Qur'an tengku bewet nengara. Cara berbusana ama munyeluk pakaian. Wajib berjilbab ama ku kaum wanita. I panak mata ama tertib ngesopan. Gerenguk bertangan ku kaum peria, urum agama oyak bertentangan, keberwau naru jemarawat ni donya, sawah ku neraka mujadi jemabanan. Hei, atan dunia ni rawan itunung jema banan, sawah ku akhirat jadi jema rawan jadi jema banan, mera ke? Ketardan. Adat Gayo kune, contoh paling kucak. Jema rawan atan dunia ni kiset perawan kunehe sembiang.